أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, бу айны ичинде баягъы биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сюювюбюзню арттырмакъны гьайында биз, Пайхаммар алайгьиссаламгъа салаватны кёп салмакъны гьайында биз, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссаламгъа салаватны кёп салгъан сайын, Пайхаммар алайгьиссаламны яшавуну гьакъында биз кёп билген сайын, бизге, оьзюбюзге башлап, инг башлап, бизге савап юрюледир, къардашларым. Иманыбыз артадыр. Дагъы шогъар гёре Аллагьу Таала бизден гечмеклик бардыр. Оьзюню гьадисинде, Аллагьу Таала оьзюню Къуран аятында эсгере: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала Пайхаммаргъа салават салыгъыз деп янгыз айтып къоймагъан, къардашларым. Оьзю Аллагьу Таала айрыча билдирип, гьакъ кюйде оьзю Аллагь ва ону малайиклери де деп айта башында. Шу Къуран аятны башында шолай эсгере Аллагьу Таала. Аллагь оьзю де, оьзюню малайиклери де ол сыйлы Пайхаммаргъа салават саладыр. «Гьей, иман салгъан муъминлер», – деп айта Аллагьу Таала. «Сиз ол Пайхаммаргъа салават да салыгъыз ва саламлар да беригиз, салам бермек булан», – деп айта. Аллагьу Таала: «Оьзюм де этемен, – дей, – оьзюм де салават саламан, – дей, – малайиклерим де салават салдыраман», – деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. «Гьей, иман салгъан муъминлер, сиз де салават салыгъыз ва саламлар да беригиз ол сыйлы Пайхаммаргъа», – деп, «мен де этемен, малайиклерим де этдиремен, сиз де этигиз», – деп муъминлеге, бизге буйрукъ эте, къардашлар. О саялы шу айны ичинде биз хасокъда шу салаватны кёп салмакъны гьайында болайыкъ, къардашларым. Салават тирмен ишлеген чакъы, оьзюню будай тёкген заманда бу ягъындан ун чыгъара буса, ун чыгъара, о ягъындан кёрме эте буса, кёрме эте, гьар кимни оьзюню бир мурады болагъанда йимик, салават инсанны шо тирмен ишлетегенде йимик, будай тёкген заманда тогъу болуп, юрекни ишлетеген зат, юрекни нурландырагъан зат Пайхаммар алайгьиссаламгъа салават салмакъ. Гьатта китапларда эсгере, адам устаздан къуллукъ алып, оьзю бир юреги тийишеген, тийишли устазны тапмады буса, юреги сююнер йимик, гюнде 500-ден аз болмагъан салаватны салсын деп айта. Шо устаздан гелеген, Пайхаммар алайгьиссаламдан гелеген нурну, шо устаздан табылгъан, юрегинден гелеген, шо 500 салават орнун тутадыр. Шо очакъны отну сёнме къоймайгъан йимик, ичине заманында сен агъачлар ташлап ягъагъан заманда нечик шо исив бере буса, печ сёнмей буса, шо агъачланы заманында сёнме къоймайлы отну салсанг, шону йимик гьар гюн 500 салават салмакъ гишини юрегин нурландырадыр. Нурлангъан юрек буса Аллагьгъа ибадат этмеге, санлары Аллагьгъа ибадат этмеге муштарлы боладыр деп бар. Ола 500 булан къоюп къойма тарыкъ деген маъна тюгюл. Алда биз шу ай гелгинчеге 500 салават сала эдик буса, 1000-ни сала эдик. Бир де салмай эдик буса, ола 500, 1000 салават салып юрютейик, къардашларым. 1000 салават салагъан адам шу айны гьюрметине 2000 салават салып юрютейик. Гьар гюн, ай, гюн, сагьаты булан гетип къалайын демей. О саялы къыямат гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ювукъ адамлар кимдир? Лап кёп салават салгъан адамлар, лап кёп таныгъан адамлар. Гьар гюн Пайхаммаргъа кёп дуа этген адамны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тангала къыямат гюн магьшарны авлагъында излеп табагъанда йимик табажакъ, къардашларым. О саялы: «Аллагьумма салли аля саййидина Мугьаммад ва аля али саййидина Мугьаммад ва саллим», – деп салаватланы шу айны ичинде хасокъда кёп этейик, къардашлар. Аллагь тавфикъ этсин, амин. Дагъы салаватны эсгерегеним не учундур? Аллагьу Таала йиберди, берди, узатды. Мубарак оьзюню къудрат къолу булан рагьмат этмеге сюйдю бу айны ичинде бизге. Шо рагьмат этме сюйген заманда, рагьматын эркин яйгъан заманда биз шуну алып бажармагъа тарыкъбыз. «Ва ма арсалнака илля рагьматан лиль аламин». Аллагьу Тааланы Къуран аяты. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьакъында Аллагьу Таала айта: «Сени, гьей Пайхаммар, – деп айта, – ер юзюне рагьмат болуп тюгюл эсе йибермегенмен», – деп айта. Такъсир этеген, акъуба береген, азап учун, къоркъув учун тюгюл, рагьмат, языкъсынма сююп, гечме сюйген заманда, яхшылыкъ этмеге сюйген заманда Аллагьу Таала муъминлеге, бизге, умматгъа, шо заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны йиберген. Йиберген айы буса шо айдыр, йиберген гюню, гечеси буса, къардашларым, муна шу гелеген итни гюн, 12-нчи гечесинде, танг чакъда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ер юзюне гелген. Ер юзюн нурдан толтургъан, къарангылыкъдан ярыкъгъа чыгъаргъан, инсанланы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам себеп этип, Аллагьу Таала тюз ёлгъа тюзлеген, къардашларым. О саялы бизде бар да ерлерде де мавлет юрюле. Иншаллагь, масала, ахырында да бирдагъы керен эсгерермен. Итни гюн ахшам маркачы намазда шунда жыйылажакъбыз барыбыз да, къардашларым. Гьали бу гюнлени ичинде буса этежеклер болуп, этгенлер болуп, этме къасты бар мавлетлени, межитге къара мавлет айны, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан айны гьюрметинден деп айтып, садагъалар, айрыча шо айны ичинде кёп садагъа этегенлер бар. Муратларына етишмек учун, Расулуллагьны сюювю артсын деп айтып, арив ниятлар булан. Барыгъызны да, къардашларым, этеген садагъаларыгъызны, этежеклерин, охулагъан мавлетлени, этилеген зикруланы, садагъаларын барысын да Аллагьу Таала къабул этсин. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьюрметинден Аллагьу Таала сизин, бизин, савлай умматны, юрт жамаатыбызны гелеген хатар-балагьлар болуп, эмсиз аврувлар болуп, къайгъылар, балагьлар болуп, шоланы алдын алагъан сыйлы къабул болгъан мажлислерден Аллагьу Таала этсин. Китапларда эсгериле. Султанул арифин деп айта. Аллагьны танылагъан, билгенлени лап да пачасы, султаны деп айтылына Жалалуддин Суютиге. Биз охуйгъан сыйлы Аллагьны каламы Къурангъа таржума этип, перевод этип, арапчадан арапчагъа бары да мутааллимлер оьзюню китабын охуйгъан шолай уллу белгили алим. Бу оьзюню китабында эсгере: «Ма мин байтин ав масжидин ав магьаллатин къуриа фигьи мавлидун набий саллаллагьу алайгьи васаллам илла гьаффат бигьимул малаика би агьли заликал макан». Гьеч бир уьй болуп, яда бир масжид болуп, Аллагьны уьюю болуп, яда оьзюню гишини уьюю болуп, яда буса бир хоншулар жыйылып биревню уьюнде, гьали мисал учун бизин юртдагъы гьар тюрлю межитлеге жыйылып, яда межит ёкъ ерлерде уьйлерине жыйылып, авул хоншулар жыйылып этегенде йимик, муъмин адамлар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйлы мавлетин охутайыкъ гьали деп айтып жыйылса деп айта, мавлет охутса деп айта. Илла гьаффат бигьимул малаика. Аллагьу Таала йиберип малайиклени, сайяхин деген малайиклени йиберип, шо малайиклер шо ерни агьлуларын, шо мажлисге деп жыйылгъан, ортакъчылыкъ этген, садагъа этген, къол узатгъан, шо ишни къургъан, мавлетни мажлисин деп къургъан адамланы, шо ерни барысын да Рагьманны малайиклери булан Аллагьу Таала къуршатар деп айта. Гьатта ва аммагьумуллагьу бир рагьма, рагьматуллагьны къуршатар деп айта. Жабраил малайик, Микаил малайик, Исрафил малайик, Къарабаил малайик, сафу-сафу болуп токътайгъан малайиклер барысы да, фа иннагьум юсаллуна ала ман кана сабабан ли къираати мавлидин набий саллаллагьу алайгьи васаллам. Шу мен эсгерген уллу сыйлы малайиклерден башлап, сафу-сафу болуп уллу башы оьнге малайиклер де барысы да салават салыр деп айта. Гьей Аллагьым, сен геч, салават салмакълыгъы дедир малайиклени. Аллагьдан тилемек, шу ишге себеп болгъан адамлардан геч, Аллагьым, деп айта. Ким себеп болду буса шу мавлетни охутмакъгъа, шу халкъны жыймакъгъа, яхшы мажлисге деп, шолардан гечмекни Аллагьдан тилежек деп айта. Гьеч бир бусурман адамны уьюнде шу мавлетни охутса, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, къуракълыкъ деген яман аврув, ваба аврув деп болгъан, алда сиз билесиз, эмсиз аврув деген аврувлар, къыйынлы эм табулагъан, озагъа дагъы югъунч аврувлар, яман аврувлар, дагъы эти-къону чирип тёгюлюп къалагъан шулай бир балагьлар, сонг артда гюнчюлюк болуп, яман гёз болуп, уру болуп, ким оьзюню ожагъында шу мавлет охутса, Аллагь лиллагь учун деп айтып берип, о да эте, бу да эте деп тюгюл, гёземеллик, я хоншуму алдына чыгъаман деп айтып тюгюл, Аллагь учун ниятын арив салып, бажарып, гиши онгарып оьзюню ниятын. Ола Аллагьу Таала шу айны ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны йиберген, сыйлы этген. Мен де шону умматынданман. Аллагьгъа шюкюр этемен. Магъа шулай сыйлылыкъланы берген, ислам динге тюзлеген, Расулуллагьны бизге бий этген, пача этген умматгъа деп айтып, арив ниятлар этип, палан къастыма етишмек учун Аллагьу Таала магъа Расулуллагьны шафагьатын насип этсин деп, ону гьавуз булагъындан ичмеге насип этсин деп, арив ниятлар булан, балагьлардан сакъласын ният этип охуса деп айта, Аллагьу Таала шону балагьлар болуп, аврувлар болуп, къайгъылар болуп, урулар болуп, яман гёз болуп, гюнчюлюк болуп, шулай яманлыкълардан Аллагьу Таала сакълажакъ деп айта. Бу бизге, къардашларым, мавлет ай гелмеклик бизге оьзюбюзню алда гетген яшавубузну бир канзисине етишип, бир къадарына етишип, токътап, гьисап этип оьз-оьзюбюзге, адам бир гьали нечик бола, гиши бир къазанчы бар буса, яда бир тюкенде сатыв эте буса, къуру сатыв этип турмай чы шо адам. Заманда бир токътап, айны ахырына бир ревизия этегенде йимик, йылны ахырына яда алты айда бир, мисал учун, межитде шу гюн, шунда сиз гёрген кюйде отчёт берилегенде йимик, оьзюню оьзю этген ишине гиши бир отчёт береген къайдасы бола. Шону йимик, олар шу мавлет ай гелди, Рамазан ай гелди, жума гюн гелди, жума гече гелди, сыйлы вакъти гелди деп айтып, гьар канзисинде, яшавну гьар этабында оьзюню гиши оьз-оьзюне судья болма тарыкъ. Оьз-оьзюне гьукмучу болма тарыкъ. Шуну да бир оьтгерип къоймайым, юхлап къалайым, сюйген кюйде болуп къалмасын деп айтып берип, гиши токътатып, оьз-оьзюне бир суд этегенде йимик этип, олар: «Мен гьали шу айны ичинде башгъа айларда йимик болмайым гьали. Шуну булан пайдаланайым гьали, вакътини сыйлылыгъы булан пайдаланайым гьали, заманны сыйлылыгъы булан пайдаланайым, бу айны яхшылыгъы булан пайдаланайым, бу айда йиберилген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны баракаты булан пайдаланайым, илмусу булан, гьадиси булан амал этейим», – деп къаст этмеге тарыкъдыр, къардашларым. Гьарун ар-Рашидни вакътисиндеги жагьил яш йимик. Жагьил яш болгъан Гьарун ар-Рашидни эшитген, къардашларым. Басра шагьарда жагьиллик этип, шолай юрюп къалгъан яш. Олар, адамларда о бар, гьар ким нечик бола. Ичеген адам буса, ичеген адам дей. Межитге гелмей буса, межитге гелмей дей. Олар бир ямангъа ат айтылгъан буса, ямангъа ат айтылгъан дей. Шолай бир тёбен гёз булан къарай болгъан. Бу яш буса эс тавуп берип, шу мавлет ай гелген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йиберген ай, Пайхаммар алайгьиссаламны Аллагьу Таала рагьмат этип йиберген бизге. Биз шат болма тарыкъбыз, шюкюр этмеге тарыкъбыз. Пайхаммардан яхшы-яхшы хасиятланы, къылыкъланы алма тарыкъбыз деп бу яш гьёкюнчлюк этген, тавба этген, къайтгъан, арив опуракъ гийген, дагъы этмесге къаст этген. Уллу болуп гечинген заманда баягъы адамланы гёзюнде шо язылагъанда йимик, язывда ташда язагъанда йимик, этген амаллары къалгъан буса ярайды муну. Бирлер барайыкъ деп, бирлер бармайыкъ деп, кёбюсю бармай, шулай айланагъан заманда гьатиф деп айта, Аллагь янындан гелеген тавушгъа, шулай тавуш эшитди деп айта. Гьей, Басраны агьлулары, сиз барыгъыз паланны жаназасына. Фа иннагьу азизун инди, ол мени янымда сыйлы адам. Шо гечинген мени къулум деп айта. Шону эшитген заманда адамлар гёрк деп, гёрк деп, бир затгъа бир жыйылагъан заманда, бир тавушгъа, нечик бир тамашалыкъ этип жыйылагъанда йимик, шолай жыйылып барды деп айта. Олар жаназа къылды деп айта. Ахырат ёлуна салды деп айта муну. Сонг гьатта муну кёбюсю адамлар оьзюню тюшюнде гёрдю деп айта бу жагьил яшны гечингенден сонг. Ва гьува ярфулу фи гьулали сундуси ва истабракъ. Сундус, истабракъ деп айтагъан, къардашларым, Къуранда да эсгерилген, женнет агьлулар гиежек багьалы опуракълар, къумачлар. Шондан халатлар гийип, арив, исбайы кюйде, шат кюйде оьзюн гёрдю деп айта. «Не болуп къалды сагъа? Нечик етишдинг?» – деген заманда, о да: «Тавба этдим. Тавба этгениме гёре, Расулуллагьны айында, мавлет айны ичинде Аллагьу Таала шулай сыйлап мени, Расулуллагьгъа этген гьюрметим саялы, заманында шу айгъа гьюрмет этип, токътап, тавба этип, дагъы этмесге къаст этип, сюзюгюне тюзленген саялы себепли, Аллагьу Таала шу сундус, истабракъ деген опуракъланы да магъа гийдирип, женнет агьлулардан этди, сюйген кюйде», – деп айтды. О саялы, къардашларым, сююнме тарыкъбыз, янгыз эшитип къоймагъа тюшмейбиз. Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны хасиятларын алып, гьадислер булан амал этип эшитмей тюгюлбюз. Гьали ваъзаны, насигьатны кёп заманы, къардашларым. О саялы салаватланы кёп салып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къарап, нече уланы болгъан, нече къызы болгъан, агьлулары кимлердир, ата-анасы кимдир, нечакъы яшагъан, къайда гёмюлген, къайда тувгъан, о шо Расулуллагьны биографиясын билип, тарихин билип, яшларыбызгъа да уьйретип, шо айны ичинде мавлид китаплар бар, къумукъ китаплар, шолардан уьйренип, арив къылыкълары эсгерилген, асгьабалар булан болгъан, оьзюню тутгъан хасиятлары, пешелери, къыйынлыкъгъа тюшген заманда нечик сабурлукъ этген Расулуллагь алайгьиссалату вассалам, къазаватлар йимик, къазаватларда яра тийген оьзюню ёлдашларына, асгьабларына нечик кёмек этген мубарак къоллары булан. Муна шу хасиятланы, къардашларым, барын да биз эшитмеге болабыз, билмеге болабыз. Мавлид китаплагъа бакъсакъ, насигьатгъа бакъсакъ, телевизорланы къоюп, музыкаланы, башгъа затланы къоюп, шу айны ичинде Расулуллагьны сюювюбюзню артдырагъан пешелени кёп юрютсек, къардашларым. Муна гетген жума гюн Жабрайыл гьажи бар эди, шунда къурдашыбыз, бек арив насигьат этди, гёресиз. Уьстге минген заманда арив хутба охуду. Шо хутбаны бу жума таржума этме сюемен, къардашларым. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам къыямат гюн бизин нечик гьайыбызны этежек, ва Расулуллагь алайгьиссалату вассалам къыямат гюн биз учун нечик Аллагьдан тилежек. Къысгъача маънасын эсгерейим, къардашларым. Аллагьу Таала айта: «Инналлагьа маъаллазина ттакъав валлазина гьум мугьсинун». Шу Къуран аят, къардашларым, гьар бир хутба жума гюн охула. Гьар жума гюн шу Къуран аятсыз хутба этилинмейди. Гьакъ кюйде Аллагьу Таала оьзю айта. Гьакъ кюйде Аллагь деп айта. «Маъаллазина ттакъав». Аллагьдан къоркъгъанлар булан бирче болажакъ деп айта. Къара, уллу сёз чю Аллагьу Таала айтгъан. Биз Аллагьдан къоркъсакъ, бир ишни, гюнагь ишге гирмекден сакълансакъ, яда буса Аллагьдан къоркъуп тавба этсек, ялбарсакъ, тилесек Аллагьдан, Аллагьу Таала айта: «Сизин булан бирчемен», — деп айта. Башгъа тюгюл дюньяда да, башгъа тюгюл ахыратда да. Аллагь ёлдаш болгъан адамны къоркъма тарыкъмы? Аллагьдан къоркъса, киши къутуллукъ этмейми, къардашлар? «Инналлагьа маъаллазина ттакъав». Аллагьу Таала оьзюнден къоркъгъанлар булан бирче болажакъ. «Валлазина гьум мугьсинун». Ва дагъы да олар булан болажакъ Аллагьу Таала деп айта. Яхшылыкъ этегенлер булан бирче болажакъ деп айта. Бурасы гиччи Къуран аят буса да, кёп маънасы бар. Аллагь оьзлеринден къоркъгъанлар булан болажакъ, оьзюнден къоркъгъанлар булан болажакъ. Аллагь яхшылыкъ этгенлер булан болажакъ. О саялы, къардашларым, бугюнден башлап яхшылыкъгъа, яхшылыкъгъа, яхшылыкъгъа деп ният болма тарыкъ муъмин кишини гьакъында. Хоншу болсун, къардаш болсун, Аллагь учун, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам учун, олар шу ёлну мен тутарман деп айтып берип, Расулуллагьдан уьлгю аларман мен деп айтып берип, хасокъда шу айланы ичинде Аллагь учун деген ниятыбызда болма тарыкъ, яхшылыкъ этермен деп айтып, яман ойлашмасман, яман сёйлемесмен деген шу пикруланы тайдырып, яхшылыкъгъа деп юрегибиз, моторубуз ишлеме тарыкъ, къардашлар. Айюгьаннас, бу хутбаны, ургъан жумагюнлер этилген хутбаны, айта хутбаны еси. Гьей, иман салгъан муъминлер, деп айта. Фаътабиру кайфа яътамму саййидул къияма гьина къала Аллагьул адилул къади: къаррибу уммата гьабиби илал гьисаб, аввалан нутимму амрагьу я малаикати. Сиз тергев алыгъыз, деп айта хутбаны еси. Нечик къайгъыражакъ къыямат гюнню бийи болгъан Расулуллагь алайгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала айтгъан заманда, къыямат гюн адилли болгъан, гьукму гесеген, къади болгъан, гьеч дагъы гьукму этеген адам болмагъан бир Аллагь къалгъан къыямат гюн, бизин Пайхаммарыбыз, бизин бийибиз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам нечик къайгъыражакъ Аллагьу Таала айтгъан заманда: «Ювукъ этигиз мени досум Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматын мени алдыма багъып, башлап шогъар гьисап-суал этейим, бир башлап оланы ишин тамам этейим. Гьей мени малайиклерим, Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматын ювукъ этигиз», — деген заманда нечик къайгъыражакъ деп айта. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам эшитген заманда Аллагьу Тааланы шу буйругъун, сужда этип йыгъылажакъ деп айта Аллагьу Таалагъа, алдына барып. Якъул, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтажакъ: «Илагьи, я Рабби, уммати, уммати, гьал тухасибу гьисабан шадидан ли дуафаи уммати». Гьей мени Есим, я Рабби, Есим Аллагь, мени умматым, мени умматым, сен мени зайып умматыма къатты кюйде гьисап-суал этермисен дагъы? Гьей мени Есим, гьей мени бийим Аллагь, фарриж курбати, мени къайгъыларымны ач, Аллагь, азим рутбати, мени даражаларымны уллу эт, Аллагь, варгьам уммати, умматыма языкъсын, Аллагь, я ражаи инда шиддати. Гьей мени умутум, гьей мени умутум деп айта Аллагьгъа. Магъа къыйынлыкълар гелген заманда лап умут этеген Есим Аллагь деп айта Аллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Илагьи, я Рабби, анта гьабиби ва ана гьабибук, я нура къалби. Есим Аллагь, сен мени Есимсен, сен мени досумсан, мен де сени досунгман, сен мени юрегимни нурусан, Аллагь, деп айтып. Айна магьаббати ва айна фазилати ва айна шафаати, бигьакъкъи нубуввати саллим уммати. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай сёзлер булан Аллагьу Таалагъа багъып сёйлежек. Есим Аллагь, юрегимни нурусан, Аллагь. Магъа бакъгъан якъдагъы сююмюнг къайда, Аллагь? Магъа берген сыйлылыгъынг къайда, Аллагь? Оьпкелеп, беклеп тюгюл, шоланы гьюрмети учун деп тилей. Магъа берген шафаатынг къайда, Аллагь, деп айтып тилежек. Мени пайхаммар этген Гьакъ учун тилеймен: «Саллим уммати», мени умматымны саламат эт, Аллагь, къутгъар, Аллагь, деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашларым, тилежек къыямат гюн болгъан заманда биз учун. Сонг бир чарасыз болгъан адам нечик бола? Эки янындагъы оьзюню бир, дагъы бир амал этмеге болмаймы экен, дагъы бир оьзюне бир кёмекчи болмасмы экен деп айтып берип: «Я ахи Жабраил, гьей мени къардашым, агъам Жабраил, ва я хабиби Исрафил, гьей Исрафил малайик, мени досум, ва я садикъи Микаил, гьей мени къурдашым Микаил, бигьакъкъи ухуввати ишфаъул ана ли уммати ванзурул явма ала уммати». Гьей мени къардашларым, малайиклер, мени къырыйымда тургъан, къыйынлы гюнюмде табулгъан, бизин арабыздагъы шу агъалыкъ, ухувват саялтын, къардашлыкъ саялтын сизден де тилеймен, кёмек этип Аллагьдан тилемекни бугюн мени умматым учун. Сиз де мени умматымны унутмагъыз, хантав болмагъыз, гёз къаратыгъыз деп айтып айтажакъ деп айта. «Ва я хасрата ала фиракъи уммати ан дари василати мин инди сахабати». Нече де мен бек пашманман деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, мени умматымдан мен айрылып къалгъангъа дюньяда турагъан заманымда, мен дюньядан гёчюп, асгьабаларым арасында мени умматымдан туруп, «кайфа асбиру ала ахиббаи мин агьли суннати ва жамаати». Эгер де, Есим Аллагь, сен буланы шу къыйынлы къыямат гюнню ичинде адиллигинг булан, фазилатынг булан, адлунг булан сен буланы жагьаннемге деп айтып буйрукъ этип къойсанг, жамаат агьлу болгъан, суннат агьлу болгъан, мени ёлумда юрюген, мени дин къардашларымдан айрылып мен нечик турарман деп айтып, Аллагьу Тааладан тилежек деп айта. «Иза самиъал магьбубу анина хьабибигьи надагьу бисавтир рахьим». Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сужда этип, ялбарып, бозлагъан тавушун гьакъ юрекден, юреги булан биз учун тилегенни гёрген заманда деп айта. «Надагьу бисавтир рахьим». Языкъсынагъан, рагьму этеген, гечеген тавуш булан къычыражакъ деп айта Аллагьу Таала. «Ан ирфаъ раъсак я хьабиби». Гётер башынг, гьей мени досум Мугьаммад, деп айтажакъ Аллагьу Таала, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Анта хьабиби, къад истахьяйту мин тадарруик я хайра халикъати». Сен мени досумсан, шунча къулларым арасында сени мен хьабибим деп айтып танглагъанман деп айтажакъ Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Сени ялбарывунгдан мен уялдым. Лап мен сыйлы этип яратгъан мени къулум. Сени уялывунгдан уялдым деп айтажакъ деп айта Аллагьу Таала. «Ал жаннату дари ван нару мулки». Женнет де мени абзарымдыр, жагьаннам да мени мулкумдур. «Ва гьума халакътука ли ажлика я сирра хьакъикъати». Шоланы экисин де сени учун да яратгъан эдим деп айта. «Къад сабакъат рахьмати ала гъадаби, афавту ан агьлил имани ли хьурмати». Мени рагьматым деп айтажакъ Аллагьу Таала къыямат гюн, мени ачувланмакълыгъымдан эсе озду, алдындыр. Ачувумдан эсе гечмеклигим алдындыр деп айтажакъ Аллагьу Таала. Сени гьюрметингден шо иман агьлуланы барысындан да гечдим деп айтажакъ Аллагьу Таала. «Ва ла уаззибугьум би укъубати». Мен оланы гьеч акъуба булан, такъсыр булан, мунда азапгъа да тутмажакъман. «Илла ман кана жагьидан ала вагьданияти». Мени бирлигиме инкарлыкъ этгенлерим болуп тюгюл эсе деп Аллагьу Таала арадан чыгъаражакъ, къардашлар. «Ва аърада ан зикри ва ибадати», ва магъа, мени эсгермекден де, ва магъа ибадат этмекден де арт бергенлер болуп тюгюл эсе, къалгъанланы барысын да гечип, сени учун гьюрметингден гечежекмен деп айта Аллагьу Таала къыямат гюн Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа. Муну шу сёзлени бир дагъы да такрарлайым, къардашларым, арив тынглайым. «Илла ман кана жагьидан ала вагьданияти». Аллагьны бирлигине инкарлыкъ этгенлер болуп тюгюл эсе, мени эсгермекге арт бергенлер болуп тюгюл эсе, ва магъа ибадат этмеге арт бергенлер болуп тюгюл эсе, къалгъанларындан барысындан да гечежекмен деп айта Аллагьу Таала. Ибадат не затдыр? Ибадат жумагъа гелмек. Ибадат не затдыр? Намаз къылмакъ. Ибадат не затдыр? Ораза тутмакъ, гьаж къылмакъ, гьарамдан сакъланмакъ, Аллагь айтагъан ёлда юрюмек, къардашлар, ибадат. Беш де намазын да къылсакъ, оразасын да тутсакъ, Аллагьу Таала айта, шо ёлдан адашдырмасын, я Аллагь, бизин бирибизни де. Аллагьу Таала айта, къыямат гюн Расулуллагьны гьюрметинден алдына гелип, ялбарып, сюд этген заманда, шол гьюрметден барысындан да багъышлап гечежекмен деп айта. Гьали шу ерде инсан оьзю намаз да къылмай буса, ораза да тутмай буса, Аллагьгъа да арт берген буса, Аллагьны да эсгермей буса, Аллагьгъа да инкарлыкъ этди буса, оьзюню жагьаннемге салды деп айтып берип, оьзю оьзюне айып этсе тюгюл, дагъы гишиге айып этип боламы? О хутбаны эсе охуй: «Сумма нузикъугьумул азаба шшадида бима кану якфурун». Садакъаллагьул азим. Сонг шо Аллагьгъа арт бергенлени, деп айта Аллагьу Таала оьзюню Къуран аятында, кёп гючлю азапланы чайнатажакъман, оьзлер дюньяда тургъан заманда Аллагьгъа инкарлыкъ этип, капурлукъ этген саялы деп айта. Аллагьу Таала шолай адашгъанлардан этмесин, я Аллагь, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къыямат гюн биз учун тилегенден сонг, къардашларым, Аллагьгъа ялбарып, шолай бир талчыкъгъан гьалда оьзю, биз учун сююп, оьзю учун тилемеген, авлети саялы тилемеген, къызы улан деп тилемеген, биз учун тилегенден сонг, къардашларым, шону умматындан биз оьзюбюзню гьисаплагъандан сонг, Расулуллагьны гьюрмети деп, умметисиз сиз деп айтып, Аллагь да дюньягъа чыгъарып, шолай ниъмат берип къойгъандан сонг, къардашларым, бизге, биз де гьаракатчы болма тарыкъбыз. Къыямат гюн болгъан заманда, къардашларым, бизин бетибиз Расулуллагьны алдына уялмасгъа, Аллагьу Тааланы алдына баргъан заманда бетибиз къаралмасгъа, бугюн окъда дюньяда да гьайын этип юрюмеге Аллагьу Таала тавфикъ этсин, къардашлар. Аллагьумма амин.